Lapatiyo ma'o, watiya ma loposadiya ma'o botiya ju, ma ili-ilito ma'o latiya keke'i atau ma hilu-hiluntinga ma'o latiya keke'i, alihu ngo'inta mola beto pengomposan, ngo'inta mola mo'antulu tiyan keke'i. Jadi, utiti ma woluwo sayur, o kanto, ti ma o wortel, ma o alipo lutu, o banggango putito, wawu ai bolo ma'apuwa. Ja mali ma bolo nga'amila alipo buah-buahan, kulit buah-buahan, ja termasuk botiya buah-buahan botiya durian. Diya mowali. Motoheto. Susah mongilito. Ma paliyalo ito. Jadi, ma mulayanto botiya komposter, ma tuwanganto lo botiya lo sisa-sisa lo sayur mealo alipo buah-buahan. Beto matololomiyo, ma woluwo o ponta, beto ma bobolamon wawu o balakama. Jadi ito sisa salamai pilomake ma'o limayi tuwa wolo mayi lo hehengu, wawu ito ma hilu-hiluntinga ma'o latiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, mongo'udula'a mongowutato. Insyaallah ito hesehatiya mo'a'amila. Masalah persampahan, utamanya limbah rumah tangga, ini sering membingungkan kita, di mana sisa-sisa sayur maupun kulit buah-buahan ini sering kita buang, dan pasti ibu-ibu membuangnya. Namun, pada kesempatan ini, watiya Ti Pade akan memperagakan bagaimana caranya supaya sampah atau limbah rumah tangga kita ini bisa bermanfaat. Pada kali ini saya akan memperagakan cara membuat komposter. Ya, ini yang terbuat dari botol plastik bekas. Ada juga yang terbuat dari ember atau ember bekas cat, ember. Kemudian ada juga yang tong-tong besar-besar. Nah, kali ini saya akan memperagakan dari botol plastik bekas. Komposter adalah alat untuk mengolah sampah organik rumah tangga. Mongo'udula'a mongowutato, bohuliyo ma'o u sadiyalo yaini butulu, yaini butulu damango maupun butulu kiki'o. Dabo butulu kiki'a botiya ta'ubiyo damango. Ya, ta'ubiyo damango, wawu tiya kan debo ta'ubiyo kiki'o. Patao ta'ubu butulu kiki'a boti huwa-huwanganto, huwango keke'i, pohutunto ma'o delo saringan. Ini botiya saringan. Wawu butulu uda'a manga botiya, ta'ubiyo huwanganto, bolo ma'apu, ma lodehu. Ta'ubiyo butulu kiki'a boti u ta'ubiyo damango, utiya ma huwanganto, ma delo damango ta'ubu butulu utiya. Lapato ma huwanganto ma'o odi, huwanganto, uwito ma popota'uponto ma'o. Mali odi. Jadi, ma popota'upolo. Mali odi, mongo'udula'a mongowutato. Dabo ja ma lemuwa. Diya, ma pasiyonto, pasiyo ma ulangi. Mali odi, mongo'udula'a mongowutato. Ya. Selanjutnya, to yitato ma putuwonto ma'o, jadi diya ma putuwa nga'amila. Putu ma delo ta'ubiyo odito. Wawu to yitatiyo beto lo ta'ubiyo huwanganto ma'o kiki'o tuwawu teto, penu bo tuwawu. Uwito hunaliyo untuk penguapan, untuk pergantian udara, supaya proses pengomposan itu ngo'inta mola. Jadi, bo odito mola, mongo'udula'a mongowutato, komposter atau alat pengolah sampah organik. Lapatiyo ma'o, watiya ma loposadiya ma'o botiya ju, ma ili-ilito ma'o latiya keke'i atau ma hilu-hiluntinga ma'o latiya keke'i, alihu ngo'inta mola beto pengomposan, ngo'inta mola mo'antulu tiyan keke'i. Jadi, utiti ma woluwo sayur, o kanto, ti ma o wortel, ma o alipo lutu, o banggango putito, wawu ai bolo ma'apuwa. Ja mali ma bolo nga'amila alipo buah-buahan, kulit buah-buahan, ja termasuk botiya buah-buahan botiya durian. Diya mowali. Motoheto. Susah mongilito. Ma paliyalo ito. Jadi, ma mulayanto, botiya komposter ma tuwanganto lo botiya, lo sisa-sisa lo sayur meyapun alipo buah-buahan. Beto ma tololomiyo ma o lo'oponto, beto ma bobo lamo'o wawu o balakama. Jadi ito sisa salamayi pilomake ma'o limayi tuwa, wolo mayi lohehengu, ito ma hila ma'o latiya, ma hilu-hiluntinga ma'o latiya. Ti ma letuwanga ma'o odiye, patama buhutanto atau pipianto ma'o lo MOL botiya, mikroorganisme lokal, tiya bakteri. Karena bo pilohutu latiya, tinggala woluwo hepotaliyo toko, EM4 tangguliyo. Uti ula-ulawu lo EM4 olo ti. Jadi, bo sekadar buhutanto ma'o, ti otutu mola, mola mungkin 2-3 hari, uti tinggal ma molahe mola. Ti anu ma mohengu mola, itu nggak ma mohengu, itu ma molahe mola. Wawu woluwo taluhiyo beto moheta mola. Apalagi anu olo buah-buahan. Tinggal mohe-moheta mola, makanya beto ta'ubu butulu kiki'a beto huwanganto. Ti tergantung to olanto, mali huwa-huwanganto, mali olo buta'onto. Buta'onto silang, yang penting oluwo poheheta mola lo taluhe de tibawa mola. Uti taluhe to tibawa boti tilangguliyo lindi. Jadi ma duluwo, tiya ma kompos untuk pupuk organik yang kasar dan ini pupuk organik cair. Jadi duduluwo o hunaliyo. Wonu mongodula'a mongowutato, ibu-ibu ta o pilomulo boti, meyapun pilomulo tamate, malita atau bunga, uti anu ma mohengu uti, ma bilehento ma mola itu ma moitomo. Jadi dapatiyo ma'o ti ta'ubento. Sabaripo, woluwo u ilolipata. Wawu dila lipata. Bolo ma'apu. Pohutuwanto ma'o ntayangaliyo. Anu tuwolo ti kan mebanti. Jadi, pohutuwa ma'o ntayangaliyo, huwanganto ma'o to samping-samping. Patama pohutuwa ma'o tali ntayangaliyo. Jadi, ti ma posadiyalo. Jadi, nggak mau moheta mola. Jadi, ti anu ma moitomo, wawu ti ma taluhu. Ti ma popohunuto to pilomulo. Madelo ti, mongodula'a mongowutato, ti ma contoh, ti ma u ma moitomo, wawu ti ma mowali ti. Ja mohutodu, mongodula'a mongowutato. Madelo bo'o lo huta. Wanu olatiya o alat, jadi watiya donggo hilingo latiya uwito. Jadi, to itatiya ma ti ulawalo to huta, to pilomulo, ulawalo to huta. Ya ma le jadi pupuk organik. Hedungohento, jadi ma didu paralu ito ma motali pupuk organik to di luar, nggak, ma pohutuwanto. Wawu timao, lindi olo biasa itu mena'o de tempat sampah patama mohutodu, itu pengaruh lali boti. Paling ma'apu upa lo lango, da ma o luwodu, o ulodu, luwodu, o ulodu, ja luwodu, o ulodu. Ulodu boyito monto lango. Ma uwitolo mohutode boyito. Utiya wonu ma ngobutulu odiye, uwito ma moitomo karana tima to tibawa ito ma da ma leloitomo. Jadi, uti ma po'ulawala to huta, wawu utiya ulawala lo taluhu, taluhu botiya ngobutulu odiye mali 10 liter air. Jadi 10 liter air ulawala ngobutulu boti. Uwito pomuhuta to huta pilo-pilomulo. Pomuhuta to huta. Ini tangguliyo POC, pupuk organik cair. Nah, ini pupuk organik. Jadi, mongodula'a mongowutato, jadi, insya Allah, anu ibu-ibu ma mohutu mola odito, madelo menggi mola boti, ma ilangi mola mampe'e botiya sampah rumah tangga waktu hibobola to talu lo bele. Jadi, dan kepada Bapak Ibu, tolong di-subscribe supaya bisa mendapatkan video-video lain tentang bagaimana cara mengelola sampah, khususnya rumah tangga maupun sampah-sampah lainnya. Di kali lain saya akan membuat video-video tentang cara pengelolaan sampah rumah tangga. Kemudian dibagikan kepada yang lain, kepada utamanya ibu-ibu, supaya ibu-ibu lain juga bisa tahu dan bisa memanfaatkan sampah yang ada di rumah masing-masing. Nah, ini akan mengurangi sampah-sampah yang ada di sekitar kita. Ini kita sudah mengurangi sampah dan bisa memanfaatnya kembali. Ini dari buah-buahan, dari tanah, kita kembalikan ke tanah, kita kembalikan lagi ke asalnya. Bo oditopo, mongodula'a mongowutato, mohile ma'apu. Salam komposter. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.